Baby, telling lie? No, baby. Open your mouth, ha ha. Bang jang tia dakan. Ngai, ngat serang. Tegi tegi tiar. Kamu nyelek ikan. Pernah sumi ki. Mau subscribers, mau wan sai ki. Subscribers. Mai ka man tæ mai felo. How dus ni de o ke sro. Yes. Boy cerke ama gitu. Hai. Yu genun. Ya Morgan. Kani ka idea u sdang ka channel man kami nga so dengkong besda so ada sa personal channel atan tang so. Kata kani ka, nagte personal channel tu man memory yo ka kata ka growth. Man katu, man memory interest bro. Tæ naduh wa MTV video wa ra viral, tu cha chor um. Tæ kamwa grab ka tu opportunity, kamwa chim kabu ka tu ma. Tæ ni tæ start chi yong. Tæ wa ga yi wa pen ne yi wa chna video chor chor yi ne ba. Lamba ka reaction yong video, yong paidbah sa, reaction tu ma. Best ama i feedback ki i, tæ kadang i feedback ki i, kadang sang kwah choi sa, kadang sang kwah yu continue ka re kam i, kam chna video. Kong changing e to, low ko budget, no? Tæ, por wa edit video le, mo chibun ki voice mo, ki sound ki, amo ki noise, noise pollution mo tæ. Por ring mo ki la. Por wa production ka main problem yung ita light, ka sound. Ita mana dep ka ten ha ka editing. Ka editing anta ha ka tu ka laptop ko tu ka smart bai. Anta chibet da ka mouse of si, chibet da ka light ba do, chibet kamtæ ha ka editing la rap slem ko ita. Tangu chibet empor edit, empor edit, i ktien chevi, i sound chevi. Ita. Tawa ha kata la man mem hi khen ya problem ma kata, mane bha la mem kata la, mbang ya ka process. Myo ya kana story ji paidbah hadin. Em itæ sa warap sñiaw bang aku la, sñiaw khan aku la. Man po itæ la paidbah na ko. Man dia salah mo ring. Man mo start na scratch ta. Na scratch ya sñiaw bang ta. Em ka wi ka special character yong i, wa tip ki bru, mun yong kong trash. Teman teng teng em por ida da ready bha ka set obi melin sñiuh. Teman ka wi to katæ ka man cham jing eh bha iwa wi smat melin hi bra i la. Ye ka timing. Bun sin i ya ju i mi katæ ka jing ya slem i pumi video na ki timing yong ita. Man wam em ya biang por i wan em por wam ya laj i man. Ko ama ka min tæ ka low budget he. Kam ka team chi yung ma, video no kam no, mi to ka life after you became an overnight star. Neti video wa chat he um ma, tæ yo yo na viral ge. Tæ mut kwa yo chna, isa yo react ki bru no. Kwa yo paman na mut, kaman mut jinglong celebrity no. Anta mut wa ka real life wa ka celebrity mut mandu. Kwah phi YouTube phang tæ ka video, ta yi phi pait ha ka channel yong i, Chi Yung, link la da bu ya pa, ta la kwah phi tæ share, subscribe, like, share chi paralok yong phi, ta sang tho phi ka, ni test tang ka team Chi Yung. Ka script chooh na ta, ye ka ong man fully scripted ka. Ka wi ye ong na bha ka storyline, wa ka idea. Ka storyline idea ka start bha na, de yo idea kam tu de wa, pet ni tu ri tu ma, de wa observe kam tu, tu na, kam man, kam nong. Kata, teman na po ni, ha ka thaw shooting, hei tæ wan khat ar jibin mix masala ya ka dialogue ki hei ta. Da ki ideas, ki dialogue, ki la dewa chong lang i krui ne. Tæ dang dang mi dang dang bon ki ta. Tæ ne tæ yo ki tæ idea tæ chna yo bet. Hei tæ planning la ha po dukan hi, planning la dewa chong lang i kam tu. Ta. Video wa rap jrong tæ da, chi por e chi tiaw a tiaw, tæ ka video wa rap short ang tu tæ, chi por chi sing a sing. Tæ goal yong i to mo planning, mo na do a snem thymme 2020 yong, to mo, ya pumi video no i mo artylli chi bnai. Na ka Chi Iung man i kwah ba i, yow pynkmen pynrkhai i paidbah, i ki subscribers yong i. Hanto ki subscribers la, i lam subscribe lam phær i boi, rkhai mo. Tæ ka men lang i ta. Tæ ka wi to, yow bring ya tæ ka joy ka laughter ma, i paidbah. Tæ ka wi lo influence i paidbah, influence yow ka mindset i paidbah la. Ye ka ba, ye ka kchak, ye ka break. Ma boi, ye lyngba ka video i ka message wa ye hetu boi, da ka win ka perkat ye, da ka win ka perspective ye ki pait i pertama. Tæ ha ka wi la man ye, ye boi e ki i paidbah aden, ka employment, ka ni wa da tip kiwa duna ki, duna kra. Ita. Kam chi lok hi kam ni, man kwah i man create ya ka memories na. Ba i ha ka team yong i ka Chi Iung man 80% to ki ex Marian. Kam ong na do lang khian i chong lang i ne tu da, em i chi por wi ya jngai wa hap ya lai puræ mo. Ta ne tu ya poi bang i tæ man em ka ta ka man se i man kam ni reunion pi ya chana create memories ne ba. Mana pa i ki ne ni hadin 5, 10 snem. Tæ ka mon chwa ka tu ka jingim kam ka tu man. Kawa i ya ka, amba ya ka main de ya ka tæ ro kwah sa. Tæ man, ho os kiat, sdang ye kani ka kam kini ki jait chna video man, mem pyrkhat arai man, o yo u chna bai sai mo. Tæ man, hadien he tu chna, tæ man, yo suk ki bru ye chna. Lada kali hi ki bru man ri yo suk sang ki tu kiwa mo, tæ man ki man na yung na sem na sngau khan ha ki khona to, o ki khon yong i tu man. Ba sngau ki la yo suk ba ha ki yo ki rkhai ha ka sngi wo pun mi sa. Tang man kam na next manda yun ki man ki tu ki jan yung o da yo kre. O tæ lai kure doktor man kali ki isa man phi la manda graduate yung phi, da graduate phi man, phi krum phi, u kuda phi heni ma, man do thuk kre phi man zan. Man, katæ kwah ya share ya. Apa tu nak support lagi? Ha, man hawa kadu i kan man support lagi zan. Hadu wa man, wa poi hadu kat ni la man, wa support lagi. Dalam support kini yung man boy tangkai ni, wa lek katæ la, yo, ya cha. Kami support tu lagi subscribers lah. Main ya subscribers. Subscribers. Wa yui man ka bond le man, lan ha ka bond yong i nong, ma pait phi ha ka Chi Iung, ka bond yong i ma pait phi ha ki comments. Comments. Man yo ngai no ha engage man, pait, engage pait ba o i ta. Tæ man ka wi ka support tæ ne tu ro yo. Man motivate ka i ta. Tæ nukong ruk na tæ kwah i khublei na i para team member sa sa. Tæ ba lamba ka jing ya tæ li lang kre lang i kata sa mi. Beta ko ar la i ki ya yung ha sem yong i la, ba da cha ba i u lai. Man, chisngi ngai i ki man, chisngi ong i ki tu man proceed man go, le ti kam phi, le was nyau kwah phi, was nyau suk sim phi. To next day wan tæ man ka tia to ong ke se. Ki hi ga kam ni le phi. Poi thong iwa chuan chuan. Tæ kam tæ le man, katæ ka mindset yong ki ma. Ti habu adam ga katæ, habu handle be ga katæ. Chisngi e ong kam ga kam na. Tæ kam tæ ni yung sem la, chi bet support, chi bet mem support. Tæ man man support ki tæ la la shooting i, lem support ki tæ hab la ki hi. Ka message yong i kam ka Chi Iung man simple bha ko. Man em man complicate ko. Yo bi kan ni mai ka message iwa to wa i ki bru nong man i bu jingthut i pun de i i. Man bu ba i tæ ka ding pun kiang man. O i Chinese sa i da em i support ki pra i. O man, man ri le i kam tæ le kut he ka cha benya. Yo i sikiat man kawa benya em i ki. Man to ye tæ wong ki. Tæ man i kitæ kiwa ben i kitæ wa knol em i. Tangwa man hawa pa i kan ni na do wa em i hani ka Chi Iung man pa i man na kitæ kiwa ben na ka 100% i pa i man 5% na em ki. Ma compare i ki like, ki dislike na man ki like di ki 1000. Tæ ki ni dislike kan da man 100, 200. Tæ man i pa i ki ta mo, u pa i ki ta kiwa support mo. Man i la da man ka message hi ni man hamai ya ra ye wong ka bro. Man, le ye wan wa kmen phi, man na kmen ni men sem phi man. Do ye tu kmen wat ye ki bru la. Kmen message yong i da jan katæ hi ba. Di chal mo man. Ya na chini pa na man. Ya nok ping tu nang bang pang ya. Le cha pa na pa ya tu la ba.